Ilab' chun yek' 4 de julio kay ti' la. Chun yaq'lay sb'a te' cohete. Cohetes de colores, casi no se mira bien porque pero kay jil tu' nab'i. No sé si ta ch'apni sat b'ay jan tu' lala. Aj suscribiron yul ko canal yet YouTube, Jefe El Solomero. Así se llama el canal. Bueno, ti' hintoq ja' yul, oktoq yul hotel, kax wan grabar un poquito b'ay tu' xin. Ajteq xhon witz tinani', pero k'am ch'uj jilon xa yin swatx'ilal. Chi ok moynaj yul sat ch'en camorra. Tzet ta' chi yune' yal sb'i ch'en, camorra ma cámara, ma cámara. Chi ok moynaj yul sat ch'en, tzet pax chi yune' yalni, chi ok poynaj yul sat ch'en, ma chi ek' b'enaj yul sat ch'en. Ay k'al heb' junxa pak' ti' la. Bueno. Ti' toq mas ix toq jab'on ma ti'. Bueno, ti' chin toj ay el b'a b'ay hotel xin. Ahí vamos a continuar grabando. Kax jilon mero xa kawil b'ay tu' ian. Tzet chi yune' yallay ix ti', ian, mab' ian. Kawil xa b'ay tu' b'an. Bueno, aquí seguimos. Así se celebra el 4 de julio. Mira, qué alegre. Chingona. 4 de julio, ila chi chalay q'in yul 4 de julio, axka chi yun kob'eqon el ayon yet año nuevo. Manxa cohete, ojo. Con eso, pues, yok pax sal más.